Lele, phi khlaiñ? Kanda phi tharai kane ka pisa? Kali jongno kane? Bah, ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno ma? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Nga u President yong ka Iooksi-Saphai Commercial Association, mut sñiawsih o ha jingyatoh wa ka jingkhrong yong ka toll gate. Bad sñiaw yamrem le wa kat ki por u dep katæ ka toll gate mih ko wa yoh i kawa lait, lait lut ka dong ngai. Hanre ileh wan mut katæ ka toll gate mar khongpong, mut ha chiteng, mut chim biang ko u khrong i ki kari bru. Bad kamjooh le nga sñiaw kawi, mut sñiaw yamrem hawa i kam ki nong Jaintia. Wa nga lai cha kiwi ki district wa ha kajooh ka state, ka ujooh u Chief Minister. Hanre nang em ka jingyapher ka rukom khrong yong kani ka toll gate. Tæ kani tæ daw nga sñiaw yamrem o kani. Wa nga lai jooh chem o wa jooh kylli le ki paralok, khamtam ki ML10. Wa kita ki locality itai lait ki, lait free ki, ym jooh em u khrong ki. Hanre kat hapoh West Jaintia, ileh i du e. Kawi toh sñiaw yamrem nga katæ. Bad hajooh i por le chem i u madam tu, ha jingyatoh wa lai chem i u DC. Mut iwi kyntien u ong iwa toh wa i khih sñiaw eh sang phi du kat 30 tyngka. Ileh itæ ka 30 tyngka, i ye chuna ban de i ma. Wat tang chi tyngka le ym ye chuna, i du pynmih i u yoh i ka katæ 30 tyngka da wa khih chitom i. Wa hajooh i por le i kamai kari katni, yoh i ka jinghiar ka khih ka khan toh chwa ke. Ka mut ka kamai ka jil e hiar bha ko wa ha ka jingyatoh wa duna ka khih ka khan yong bru. Bad hajooh i por le katni nga katkam wa yo katni wa ki bru lada em pisa ki tang 50, 60 hajar bon ki u thied kari tourist. Tæ lada kamni ma kamni, u khrong ki i sa ka kari wa bon, mem ka jingkhum jingteh, ka government ka pyrkhat ko ya ka finance yong ka hi. Ka mem pyrkhat ko ya ka family finance neibynta wa i ki kamai kari wa toh kattæ bha ko i. Wa lada jia i du u khrong, ka goods tax le u e i ha DTO. Dep itæ ha katæ ka toll gate le u su i. Sa katnu tam triple double du ki su tax ya u surok. Neitæ daw mut, mem pyrkhat ki iwa toh i ki khih mala i ki u kamai chityngka chipiah chisngi. Khamtam ha ka bai kari, lada jia du ki su, nadooh ka bai parking, hadooh ka bai toll gate, hadooh ka bai kot bai sla cha DTO, katnu ka jingkata e ka chisnem. Lada kheiñ i 30 tyngka le, da poi ka 10 hajar tam chisnem. Ar tylli ki kot kari da yoh i u renew. Hanre waroh kani le ki nongkamai kari mem sñiawthooh ki kawa ka jingkordor ka pisa. Khamtam ya kitu kiwa kamai kari, lada kamai ki, lada chim ki da kari malik, than lada kamai ki du ki u su cha malik, du ki u bsa i khon ha yung. Katnu sñiaw ka jingkata i ki. Hamut wa toh katæ ka 30 tyngka man pisa kyndeh ko. Ini tæ daw i yap ka jaitbru yong i, mem kordor ya chityngka, mem kordor ko. Hanre ka 30 tyngka le toh kordor ko. Neitæ daw i neiliang yong i kam ka association, i neiliang yong i kam ki nongkamai, i pyrchah jur i kini wa hajooh i por le, ileh kani ka NHAI trong trong khlek khlek, khrong khrong dam dam ko. I jingmut ka kamni. Nadooh u sdang madi u tip ko, madi u rai ko sket, madi u toh ka chim ko ka rai ko khadooh yong ka, u rai ko khrong nadooh u sdang, i le mem nud i u tukular. Hanre kat ki por u dep ka mem khrong ko, tang ileh poi ka ten wan khrong ko. Yo le se em ka yer ki chilyndet hitai. Kiwa da em ka yer ki chilyndet wa da chna ki, hanre pynemkam ki ki bru kattu katni u recommend hitai u yoh khrong. Boi kat kitai ki nongpyrchah ym em nud ki pynemkam. Nga neiliang yong nga, nga sñiawsih bha wa hajooh i por nga neiliang yong nga samen nga pyrchah ya kini, nga ngait o. Hajooh i por le nga mem kwah u kreh samen i mynta u im yong nga chimet. Hade lada ong lada kam u kop e nga samen, ngam dooh e nga samen, nga lait o. Wa em bha ka lad pynlait yong nga hitai. Nga pyrkhat i phi u bun, i phi ki nongkamai kari. Lada ym pyrkhat arsien phi kini pai i kata ka phi than. Nga me nga malai sngi si ya nga lait bo hitai. Nga neitæ daw ong nga ale kam ki nongkamai kari, ale yasñoh kti lang heini. Yoh u yakhih pyrchah, yoh pynlait i katai ka toll gate, u lait u khrong. Mem kyntien ni chibun, du itæ ni kyntien, khublei chibun, khublei chihajar ngooh.